Une dì ur disè ai siei dissepui: Nol è pussibil che no sucedin scandui, però puar mai lui chel che ju fâs. Al è miei par lui che i pein intor dal cuel une piere di mulin e che lu butin tal mâr, pluitost di scandulizâ un di chescj piçui. Tignîtsi 'ne vore vuardâts. Se un to fradi ti ofint, fasii une corezion, ma se dopo si pentìs, perdonii. E se ancje ti ofint siet voltis in dì, e siet voltis in dì al torne di te a domandâti perdon, tu âs di perdonâlu. I apuestui i diserin al Signôr: Fâs che e cressi la nestre fede. Il Signôr ur rispuindè: Se o vessis fede come un grignel di senape, o podaressis dî a di chest arbul: Gjave lis lidrîs di chest teren culì e va a plantâti tal mâr, e lui us scoltarès. Cui di vuatris, se al à un famei che al è a arâ o a passon al trop, i disaraial cuant che al tornarà a cjase: Ven chi svelt e sentiti in taule? No i disaraial invezit: Preparimi la cene, tiriti sù la vieste e servissi in taule, par che jo o puedi mangjâ e bevi, e dopo tu podarâs mangjâ e bevi ancje tu? Si sintaraial forsit obleât cul famei dome parcè che al à fat ce che i jere stât comandât? Cussì faseit ancje vuatris. Cuant che o varês fat propit dut ce che us è stât ordenât, diseit: O sin fameis che no valin nuie, o vin fat nome ce che o vevin di fâ. Biel che al leve viers Gjerusalem, Gjesù al passà pe Samarie e pe Galilee. Jentrant intun borc, i vignirin incuintri 10 lebrôs, che si fermarin un tic lontans di lui. E i diserin a Gjesù ad alte vôs: Gjesù, mestri, ve dûl di nô! A pene che ju viodè, Gjesù ur disè: Lait dai predis e presentaitsi a lôr. E intant che a levin e forin smondeâts. Ma un di lôr, a pene che si viodè vuarît, al tornà indaûr, glorificant Diu a dute vôs, si butà in zenoglon par tiare denant di Gjesù par ringraciâlu, e al jere un samaritan. Alore Gjesù i disè: No sono stâts vuarîts ducj i 10? E dulà sono chei altris? No isal tornât indaûr nissun a ringraciâ Diu fûr di chest forest? E i disè: Jeve sù e va, la tô fede ti à salvât. I fariseus i domandarin: Cuant vegnial il ream di Diu? Lui ur rispuindè: Il ream di Diu nol ven intun mût che si puedi inacuarzisi. Nissun nol podarà dî: Velu chi o velu là vie, parcè che il ream di Diu al è za framieç di vuatris. Po ur disè ai dissepui: E vignaran timps che o bramarês di viodi une sole des zornadis dal Fi dal om, ma no le viodarês. Us disaran: Velu chi, o ben, velu là vie. Ma vuatris no steit a çugnâsi, no steit lâ daûr di lôr. Come il lamp al saete di un confin al altri dal cîl e al ilumine dut, cussì al sarà il Fi dal om te sô zornade. Ma prin al scuen patî un grum e jessi rifudât dai oms di cheste ete. E come che al sucedè ai timps di Noè, cussì al sarà te zornade dal Fi dal om. Si mangjave, si beveve, si cjoleve femine e si cjoleve om, fintremai a la zornade che Noè al è jentrât te arcje. Po al rivà il diluvi e ju netà vie ducj. Compagn al capità ai timps di Lot. La int e mangjave, e beveve, e comprave, e vendeve, e plantave e faseve sù. Ma te zornade che Lot al saltà fûr di Sodome, al vignì jù dal cîl fûc e solfar e ju incenerì ducj. Cussì al sucedarà te zornade che il Fi dal om si palesarà. In chê dì, se un si intivarà su la terace, che nol vegni jù in cjase a cjolisi lis sôs robis. E se un si intivarà tai cjamps, che nol torni indaûr. Visaitsi de femine di Lot. Chel che al cirarà di salvâ la sô vite, le piardarà, e invezit chel che al darà la sô vite, le salvarà. Us dîs, in chê gnot doi e saran intun jet, un al vignarà cjapât e chel altri lassât. Dôs feminis si intivaran a masanâ insiemi il forment, une e vignarà cjapade e chê altre lassade. Doi oms si intivaran tai cjamps, un al vignarà cjapât e chel altri lassât. Alore i dissepui i disin: Dulà, Signôr? Lui al rispuindè: Dulà che al sarà il cadavar, li si daran dongje ancje i ucelats.